Sang yang ñu, laih pih pang ƀing ană, ƀing ayŏng adơi hrơi pơ anai, hrơi anai jing lăng lĕ tuh ƀơi jing pơyơr, pơyơr nao. Čang kơ ha sang yang ñu laĭ brơi kơ nao anai, čang kơ Ơi Adai pơđăm ƀing ană ñu mơ̆ng tơlơi čar ta Ơi Adai, yua ta hmâo tơlơi đaŏ, čang kơ mơ̆ng anăn, mơ̆ng Ơi Adai. Laih anŭn, yua laĭ ñu čang kơ ñu prong kơ anai ñu thâo luă gŭ, thâo kơkuh kơ ơi yă, mă ama, laih anŭn thâo ngă tui kơ tơlơi Ơi Adai ñu, ñu čang. Laih anŭn, čang ñu thâo mă bruă Ơi Adai kar hăng mă arăng mơ̆n. Jing anăn ñu, anăn ñu mơ̆ anăn Eli. Laih anŭn, laih anŭn, čang kơ pioh mơ̆ng kơ nao čang nao kơ sipral. Thâo ngă tui, thâo kơkuh kơ Ơi Adai. Kơ mơ̆n kơ thâo laĭ tah. Kơ anai tah. Hă? Thâo laĭ tah. Čiêu mă bruă kơ Ơi Adai kơ tih. Čiêu. Jing Čiêu laih, mơ̆ng laih ta thâo hluh laih, ta thâo bruă. Kâo thâo kơ ñu lu laih. Ha. Ta hmâo mơ̆ng laih, mơ̆ng Čum ñu rơkâo kơ ñu pơhơdơr kơ ană ñu, Ơi Adai pơgop dua ñu ung mô̆ ñu, tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai brơi kơ ñu sa čô ană, anăn ñu Eli. Ñu lĕ mơ̆ng tih ama pha amĭ, ñu trŭn mơ̆ng lŏn tơnah. Ñu ƀuh yang hrơi tŏ blan. Rĭm kơ ta ta thâo. Sang kâo ƀuh laih kơ bruă anăn. Kâo kơ Ơi Adai dŏ đăm pit kơ ñu. Pơkơtang, pơkơjăp kơ tơlơi đaŏ. Laih anŭn, brơi tơlơi soi pral, hiam klă, laih pŏk brơi lu kŏk laih mĭn ñu. Jing tih, jing čang mă bruă kơ Ơi Adai, laih anŭn Răm hră kơ hmâo tơlơi thâo laih Ơi Adai kơ tŏh tơlơi yun hiam kơ ñu. Arăng kâo kơ khua pơm čô, jing čah mơ̆ng yua laĭ, jing dua čô ñu, jing ƀing kơ ngă hrơi tơ anai. Ơi ƀai. Lŏng tăng phiă, ta kơna mŭt, mơ̆ng tơlơi kơ pô, čah mŭt, mơ̆ng tơlơi kơ pô. Prong baby kơ ta. Ơ, baby, baby, baby. Baby. Baby, tơbiă mơ̆ ah, tơbiă sini. Tơbiă. Tơbiă, tơbiă, baby, baby. Ni ingat tak ƀơi. Anăn Yang Yêsu Krist, brơi bi bang nuih đuaĭ rai. Ƀôn ƀơi anăp ñu laih anŭn kơkuh, yua kơ ñu tha yang prong lŏn. Ƀôn ƀơi anăp ñu laih anŭn kơkuh, yua kơ ñu tha yang prong lŏn. Kâo bi ta tui kâo. Brơi bi bang laih anŭn hăng lŏn tơnah, đuaĭ tui hăng Yêsu Krist. Ñu pơklaih soh sel bi mơnuih ta, yua kơ ñu tha yang prong lŏn. Ñu pơklaih soh sel bi mơnuih ta, yua kơ ñu tha yang prong lŏn. Yêsu khăp kơ ƀing čơđai amăng lŏn tơnah. Yêsu djai kơ ƀing čơđai, ƀing čơđai. Kâo ƀing khăn yom ƀơi anăn Yêsu. Yêsu Krist kơ ƀing čơđai mơ̆ng lŏn tơnah. Prăp čim čung. Arăng gŏm hĭ pơtil, arăng tuh ia, arăng tuh hăng tăm. Ƀôh, ñu laĭ anih mơi grŏm jian mă ai lah. Pô ih jian. Mơi ta ƀuh jian anŭn ƀôh kơ pơđiă. Tui anŭn yơh. Ta gĭt hmâo bruă đa tơlơi tĕk nĕk. Ta tañ glŏm đuaĭ hĭ. Ta ƀu hmâo djă đom yôm phăn ôh rĭm čô ƀing ta. Wơ̆t kâo pô. Tơdah ta djă đom yôm phăn, ñu ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ta. Tha laĭ anŭn kơ jơ̆ tĕ apui lui tĕ kơ pur. Ƀơi ah. Tơlơi anŭn tĕk nĕk ñu hmâo nanao ană mơnuih ta samơ̆ ta tañ glŏm đuaĭ hĭ, laih anŭn ta tañ rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, tui anŭn yơh sa tơlơi yôm. Anŭn yơh, kâo hiăp ană lu, tui anŭn yơh, mơ̆ng mơguah anai, jing hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, tĕ tơ̆ng krah sang anŏ, phung anŏ Čeo, laih anŭn mŏ Hă, tui anŭn yơh Ơi Adai brơi kơ ñu sa čô ană đah rơkơi, jing yôm phăn biă mă. Tui anŭn yơh ană mơnuih ta, mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Tơdah ta krah sang anŏ, ta ƀu hmâo ôh sang anŏ ană biă ană ta čô, tơlŏt ung tơlŏng kơ mŭk. Ta rơngot mơ̆. Ta hmâo hĕ ană ta nao mă bruă gleh. Tơma ta wĭt pơ sang. Ơ, mă kơ hrơi, ơ, mă kơ hrơi. Anŏ gleh ta mă bruă bhiao, ñu đuaĭ yơh. Ană ta nao kuar ta. Ơ, mơak yơh. Ta kuai tơm num sang anŏ ta ană biă ta. Tui anŭn yơh. Mah tơmu ta pơdrŏng tŭ pă tơmu, hmâo prăk, hmâo mah, hmâo djŏp ta, mơnơ̆ng anŭn ñu ƀu thâo čŭ lŏm pran jua ta ôh, ñu ƀu thâo pơhlao tơlơi gleh ta ôh, ană mơnuih jing yôm phăn biă mă, tui anŭn yơh. Sa tơlơi yôm, anŭn yơh kâo kiăng lăng ƀing ta, mơ̆ng tuan ta hră guah anai. Mơ̆ng sa jing rơkâo ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mơ̆ng hră Mathiơ, črăn 19, jơlan 13 truh kơ 15. Tui anŭn yơh, akŏ ñu, Yêsu ăh tơngan bơni kơ čơđai anet. Črăn 13 ñu laĭ tui anai. Arăng ba nao ƀing čơđai kơ Yêsu, kiăng kơ Yêsu ăh tơngan ƀơi ƀing gơñu, laih anŭn iâu laĭ brơi kơ gơñu. Samơ̆ ƀing ding kơna Yêsu khă ƀing čơđai. Yêsu laĭ glaĭ: Brơi kơ ƀing čơđai rai pơ Kâo, anăm khă gơñu ôh, yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai pioh kơ mơnuih hmâo pran jua kar hăng ƀing čơđai anai. Tui anŭn yơh. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu, ñu tiŏ tui rĭm hrơi, rĭm hrơi, phung 12 čô. Tơdah ta tiŏ tui bruă kơđeh lĕ, ngă khua, hrup hăng ta ƀuh tổng thống Trump anai. Mơnuih kah ta anai ta či nao mă ngă anai, ƀing anŏ cảnh vệ ñu, arăng ƀu brơi ta nao jĕ ôh. Ơ hă. Ƀiădah anŭn tơlơi wơr sang hĭ kơ anŏ ƀing ding kơna Yêsu anai. Ñu khă phung čơđai ƀu brơi nao jĕ Khua Yang Yêsu ôh. Yua kơ anŭn khua, ƀuh yơh. Samơ̆ kơ̆t Khua Yang Yêsu trŭn rai amăng lŏn tơnah lĕ. Ơi Adai pơtiŏ rai ană ñu Khua Yang Yêsu trŭn amăng lŏn tơnah. Ƀu djơ̆ ñu pơtiŏ rai Khua Yang Yêsu trŭn amăng lŏn tơnah rai kơ mơnuih hiam ôh. Ană mơnuih ta tŭ hơdip amăng rŏng lŏn tơnah. Lu tơlơi soh sat bruă ngă djŏp ta. Tui anŭn yơh ñu rai kơ phung mơnuih soh sat ñu, ta ñu kiăng kơ ta thâo rao tơlơi soh ta thâo đĭ lĕ kơ ñu. Tui anŭn yơh pô phung čơđai. Ƀing čơđai anet. Ñu aka ƀu tŏm ngă tơlơi soh ôh. Ñu pơhiăp hăng tơlơi tơpă. Tha tan. Pơnik. Hĭ ană mơnuih ta. Lơ̆m hơbâo čon, ha čô đôč tŭ hiăp kơpă. Tŭm nun tŭ păn tŭ, tŭ păn tŭ, tŭ păn čon. Mơi, wĕ wao anai rai, ƀu kơpă ta. Tui anŭn yơh phung čơđai lĕ ñu hiăp kơpă mơtam. Ơ, tui anŭn yơh Khua Yang Yêsu laĭ lĕ tui anŭn. Brơi ñu rai pơ Kâo wĕ, anăm khă ƀing gơñu, ƀuh yơh. Yua kơ dêh čar Ơi Adai ñu lăm, phung čơđai lăm kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Tui anŭn yơh, Khua Yang Yêsu ăh tơngan kơ ƀing čơđai, tui anŭn yơh jing ƀing hmâo pran jua hrup ƀing čơđai. Ñu pơhmu, čang. Hră Êphêsô črăn 6, jơlan 1 truh kơ jơlan 3. Tơlơi pơtô kơ ană hăng amĭ ama. Ơ ƀing jing ană, brơi kơ ƀing gih gưt kơ amĭ ama ƀing gih. Yua kơ tơlơi anŭn jing sa tơlơi djơ̆ laih anŭn sa čô đaŏ khŏm ngă ƀơi anăp Khua Yang. Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, jing tơlơi juăt mrô sa. Hmâo sa tơlơi ƀuăn hrŏm hơbĭt. Tui anŭn ƀing gih hmâo tơlơi hiam mơak laih anŭn dưi dŏ hơdip sui ƀơi lŏn tơnah. Tui anŭn anai anŭn. Laih anai wơ̆t anai anai brŏk brŏk jrai ta wơ̆t anai yơh. Čơh, em băng anai. Anai čao anai. Ơ. Anai, ƀing mă bruă čơh anai. Ñăm, ñăm. Ai ñu anai. Ui, ai, tơlŏng. Pê anai čơkrŏ. Ơi, ơi, ơi. Keo. Hă? Lah, ơi, hă, ya, ñu brơi anai. Arăng krăp, arăng krăp čơh ƀơ̆ng huă anai laih, bruă anai. Ƀuh, ngă, ngă lŏi bruă, tŭm, tŭm đaŏ mơ̆ng anai. Pơkai tơ̆ng. Kiơ̆ anai lĕ anai, kem đá. Ơ, ai tơpơm anai. Pơlô kơ mơta anai, anai, anai. Ta prong đuaĭ yơh, ñăm kơi. Ôi. Anai, anai. Ngon tơ̆ng. Teh tĭn. Teh tĭn. Lŏn dua ñu anai. Pơthâo laih ta. Ok. Kơ anai pơkơi. Anai, anai, anai. Kơčih tŭm anai, anai. Kơ yang dai lu mơ̆ lăng kơ dai. Bye bye.